Dunca, cerea. Cerea, no, che cerea. Cerea! Ciao. Alora, Simon, mi disaria che ormai de quanto tempo l'è che se conusum? Dal 2014 o 15. Bravo, sun d'acordi. Ma dunca, mi pensi che ormai em fà anca tanti video insema, ma la gent l'è dree un poo a rompes i ball. Ma figurte, insoma, sempre ij stessi post, a dì i stessi doi balon, cioè, sensa insultessne, përchè peui l'oma nòstra dignità, ma diso, insoma, sempre noi. Mi sì, pö. Alora, mi disevi, mi quest'ann ho pensà che l'è ora de cambià un poo el format dei me video. Alora, ho pensà che la me manera de cambià el format l'è giuntà un personagg növ, come in di sitcom, a la terza stagiun riva un personagg növ. Parèj cambi un pò le còse. Sì, o come in di videogiochi che te rivet a, su no, al nivel 6 e te desblochet un personagg. Voilà. E alora, guardi un poo chi gh'è, a gh'è un personagg növ de la nostra rubrica Parlà lumbard incö o Parlé piemontèis ancheuj, che a l'è, come, te, presentes un mument e parla. Che se zontarà, mi me ciamo Samuele Segala. E alora, E stasera, uncuò zontaremo ea parte veneta, che diria che fin adesso no xe che ghe xe stà, e quindi xe doveroso, insomma, E dunca, zontarla, parché se no, parlà, parlé, parlar. Se no, insomma, sempre sto gało-italico, dopo un fià te stufa. Sì, ma le dis anca el proverbi, el gal italic. Insomma. El gal italic. Sarà el giust, perché el gal italic l'è numa prop. Dunca, parlar veneto uncuò. Esatto. Uncuò. E alora, presentes un mument, parla un poo de ti. Dunca, mi so Samuele Segala, appunto, come che ve go za dito. E so qua a Torino a visitare la città con mio amico Pietro Cociancich e Simone. E Simone. Si chiama Simone. E Simone, Simone. E sì, e soma a Pòrta Neuva. E qua semo a Porta Nova, che però no xe quea de Verona, perché ghe xe anca Porta Nova a Verona, e neanca quea de Milan. E neanca Newport. E Newport. E dunca, de dove l'è che te vegnet ti? Mi vegno da Padova, che xe ovviamente in Veneto, no serve che ve eo diga, perché eo savì za. Via Padova. Padova, Massachusetts. No xe via Padova a Milan. E neanca via Padova a Verona. Voilà. Va ben. Però a-i é Rìole sì davzin, a-i é Rìole 'dcò a Veron-a, Rivoli Veronese. Ecco. Xe vero, xe vero. Pensa un poo come se liga tutt insema in del Nord Italia. Tante smijanse, neh, tra Veron-a e Turin. Sai nen. Insoma, podum dì che el Piemonte e el Veneto in pü o manch l'istess laurà. Ma sai nen. A ghe vedi la gent, a gh'è di cà, a gh'è di cà, è la stessa roba. Però in Piemonte no ghe xe el mare. No ghe xe el mar. Ghe n'è gnancamò el mar. Ghe n'è gnancamò. Përchè quandi ch'a-i saran pì nen le Venessie, a-i sarà ël mar an Piemont. Anzi, ghe l'ha, te sè quand che ghe l'ha, dal 1866. Che gramissia! Che gramissia! Meno mal che l'é passà. Ciao amis de Venesia, ve saludo. Ve saludo. Ciao a tutti, passé una bona serata. Lassum finì el video al noster amis Samuel Segala, con una bela roba importanta, di un concet important in paduan, in venesian. Inscì la gent che l'è dree a vardà el video la disarà: "Oh, sem content de avè trovà un personagg növ." Insoma, content. E cosa posso dire? Niente. Grazie. Grazie, cerea.